Houà dou tsate ke l'a choutâ ina chou o moué. L'a iou oun kou oun de Granze, l'é inou ba a Sion, é pwé l'a atsetâ oun fossou. É pwé en vajan amou, l'a oun tsate ke l'a choutâ ina chou o moué, é pwé l'a balâ dou fossou. É pwé oun troche mei amou, i tsate l'a ounkó mei choutâ ina, é l'a ounkó mei balâ dou fossou. O trèjiémo kou, l'a balâ dou fossou é l'a trochâ ouna pata. É pwé l'a pa mei iou en de voué o tsate. É pwé kan l'ita arouâ a mijon, l'a troà a fena ou lé, é pwé l'a intervâ ke l'aïe. É pwé i fena l'a répondou: L'é a koja de rloui, ke voué aïe trochâ ouna tsamba. É pwé l'a di: T'é enkyè to é i koujin, ke vou'éite pa d'a sosiété ke tsanzon o mondo en béitche. Se vou'eni pa de houà sosiété, de voué zo vou'éite touâ. É pwé omo l'a répondou: Pa bejoin de tan de kougne po entrâ de houà sosiété, enkyè a balé ouna feita a hou ke chon de houà sosiété. É pwé chon entendou avoué o koujin, é oun zo l'an balâ ouna feita, é jan oun chou vouà, é apré l'an fitchâ o fouà, é dou chon ita chouvâ.